Muitalusa namma lea Gumpe boahtá. Meahccedálus doppe ledje sávzzat, ádjás ledje sávzzat ja muhtun beaivve bođii sutnje biigá guossái, su áddjut. Ja áddjá logai: Oba buorre go bohtet munnje biigán. Mus livččii ge bargu dás olgun, in astta riekta geahččat dan sávzaáiddi doppe badjelis. Jus de boahtá gumpe, de oainnát lea veahá vahát, de ges stuorra vahát, dat han sáhttá goddit sávzzaid. Sama don biiggážan manat dohko geahččat dan sávzagárddi. Mun beasan dás šiljus čorget ja čoaggit šattuid duoin muorain ja. Juo, mun gal sáhtán mannat. Oba buorre. Ja biigá viehkalii dohko dan sávzagárddi lusa ja čuoččui gárddi olggobealde. Ja fáhkkestaga fuomášii: Mun gal áiggun ádjáin skelmošit. Ja huikigođii: Áddjá, áddjá, gumpe boahtá, boađe veahkkin, gumpe boahtá. Ja áddjá gulai: Vuoi surgat dien gumppe. Gal mun ferten viehkalit. Ja viehkalii áddjá dohko ja bođii dohko veahá šieđđaluvvan. Na gos dat gumpe? Mun dušše skelmošin, dat ii lean duohta. Na vuoi, gáfat don nu skealbma. Ja áddjá vulggii fas ruovttoluotta bargat olgobargguid. Ja veahá maŋŋel de biigá fas háliidii skelmošit ádjáin. Ja huikigođii: Áddjá, áddjá, gumpe boahtá, boađe veahkkin, boađe veahkkin, áddjá. Áddjá gullá: Na vuoi surgat dien nealgegumppe. Na mun gal ferten dohppet vel vearjju mielde. Dohppii vel vearjju mielde ja viehkalii, dohko bođii. Na gos dat gumpe, mun beasan báhčit? Ii lean duohta, mun dušše skelmošin. Gal don leat juo skealbma biigá. Gula, biiggážan. It don ábut čuorvut veahki jus ii leat duohta heahti. Jus lea duohta heahti, de gal sáhtát čuorvut. Nu fal. Ja áddjá manai fas dohko iežas dálu lusa olggobeallái bargat. Ja vel fitná siste. Ja go boahtá olggos, de gullá, de dál gal čuorvu heahtejienain: Áddjá, áddjá, boađe veahkkin, gumpe bođii, gumpe bođii, dat lea duohta. Gal dat diet mu biigá lea oba skealbma. Dat láve čuorvut veahkkin, vaikko ii leat gumpe boahtán. Áddjá manai vissui doalvut biergasiid ja bođii fas olggos. De ain čuorvu: Áddjá, áddjá, boađe veahkkin, dat lea duohta, gumpe boahtá, dat lea juo boahtán. Gal dat lea gievra skelmošit dat mu biigá. Áddjá manai vissui, iige šat boahtán olggos. Na mo son manai loahpas? Mun gal in dieđe. Na ba don?